Ayum me tanam go, babu enggate, añ buru pa sangarteñ seno'tana. Añ torang ayub emanoañ, abin babu hon lo giti keno bin uare. Ayubo redoñ. Am do jau jau ge sangarem seno'tana. Jau geñ menam tanre am do sangar ge sangarem seno'tana. Sama chimin pure sangar kate jilum aguiten leka. Am uare mimi reya paiti mina. Am do kali sangarem ge sangarem seno'tana. Aña kaji jagar kam ayume tana jokoy musing leo. Chilkin kuwa koreñ jamai ana do isuñ tension ge matkar renaya. Are babu engate, am do uare tayi keno mandi utu isineme. Añ do huḍiñe te neka geñ sangar sebeya kana. Sangar iñ sen leno na añ do rasaña. Ama paiti uare utu mandi isin teya kaji inam paiti. Ando añ manam neka. Añ jau jau geñ senoa. Am do china jana kaji te dorkar ge kage. Am uare hapate tayi keno bas. Aja bujuñ metam tana. Oho re, gota buruñ sangar ke reyo jani re mido kañ nam taiye. Nen era sonong lo eprang kateñ hujuten tege torang jani kañ nam kiye. Gota buru honor honor te sama da'a do da'a tetang chaba kidiñ, laga do laga chaba kidiñ, chis. Ukon tareñ dub no'o ba leno re do thik, jokoy jirao no'o leno teya kaji. Hai, netar giñ jirao no'o lenoa. Da'a do da'a nimin tetangiñ tene, nen buru biter re ukon pa da'añ name. Auri ukon pañ panti tege hubaña. Sala janañ name ena reyoñ nu jid nona. Chis. Nimtem doñ namakada nen lele dumur chata. Nena ge tuñ nur katadeñ rasi reyo nu jidena. Nen buru biter re chiken dayo kañ name tar do. Auri tuñ katañ iyu leya. Jakan ge. Nena kote re jibon bachai te hubawa ando china upai ge bana ban tar. Mara, haina, haina, imin ren dumur lele ko tu kidiñe. Ukon pañ nire, ukon pa do kage, nen chiken gupa biter reñ nir bolo leno hai. Haina, sala, imin ren ko tu rena kidiñe, sama ko tu lulu rene kidiñe. China chike, china do kage, nipa ge nir joma nen biter reñ bolo reno ge. Mara, nuriana ho ko, ukon dola biter reñ iyu yene bacha. Baba re, ukon biter re. Oko likan dola reñ iyu nuriana. Ondong reya hora ge kañ name tana. Jakan ge, tisinge nide do nen biter geñ giti angena ando chinañ chike, hora ge kañ nam dayi tene ando isuñ kosto chabaena. Am do chilke te muju yene aña gupa biter re? Añ nimin dine te nen gupa biter re sonañ horo tana. Am sona dorkar tan re do kaji me, mido ho bonga te hoba meya, enre do esu pure sonañ ema meya. Kaji me, sona dorkar tan re do añ sonañ ema meya. Acha thik geya, am sonam emañ re do añ idiye, endo añ ho endoñ bonga meya, jarur añ bonga meya. Am anja emañ me, anja emañ me. Añ esu marang naiki ho kañ, añ imin renge ho kanañ. Sonam emañ re do añ naiki wañ. Da, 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 emañ me, emañ me. Thik geya tobe, aña kaji ulu rikate me. Jodi am ho kam bonga koña, enre do ama uaren hon buri gana jako tayue, sobeneñ jom sapa idi kua. Am bonga tege hoba me, aña kaji rikate hoba me. Nimin pure sona, nimin pure sona. Nina sona idi kate na do uare sobeniñ naiki chabawa. Aña era tikino kañ kaji kine, hapate kundem pereñ ukute nen sona do. Anja, anjañ topa tabeya. Nita regeñ topa ta niya sona do. Seta ayar te topa te hubaña ban ter ho ko atkariñe ko, topa legiñ auri. Na enang muju tene. Am dom mene ayubiyan regeñ hujue hola dom mene. Na seta enang muju tene am ma. Am tangi tangi te aliñ chin baro liñ bajao renayana. Gota nide japido kaliñ japi tada am ulu tege to. Am uare ge kam taya pana. Sangar ge sangarem senowa kaji rongam to uare ta. Am do china pure alom kaklaña. Añ gota nide sangar sangar te laga chabakana, añ anja te anja mandi emañ me bhai. Añ renge ando kañ bardas teyitena. Am ua huju rege ho midu tension ema kowa. Am do era tena puru tena. Okoyo kam samjhao tena. Anja tobe dub me. Madi ke madi tena. Sukuru nala kena. Ha, nimtem do en sona do gapa miyang ge sona dokan idi kete akring kete owa duer pureñ building renaya. Ay, pura naiki hoñ bayu en sona tege, nimtem do. Bar hato bitoyen baad re en bhut era do jan hoyo ka bongai teikina, uska baad niya ghotona do hoban tana. Bar hato hobayan riu na habate am ho kam bongadiñe. Nelme, ama family lo ho isu katik hobawa, bugi bugi teñ kajiyam tene. Am judim chakada kañ chi. Añ kañ chakad miya, añ isu anja anjañ bebostai tena. Am jokono tanggiñ me, please tanggiñ me chi. Añ isu chesta kadañ. Are baap re, bere muskil reñ pasayena. Okon pate hoñ nami teñ bonga aye? Chis, nimin anja nam tana. Kañ nam dei ku tana hoyo, chilke, chinañ chikeya, añ kañ sumjo tana na. Chi go babu apote, china nika duku gem nelo tana? China kom ulu tana torang? Chiken duku re mina meya, marte kaji eling me. Duku geñ nel me tana. Mon biter re chiken kaji kom kuy kede chi? Mar jagar aling me sapa sapa. Mon kuta malkana ho endo. Chinañ mita miya babu engate. Mido isu marang galtiñ galti kede. Ina galti na, ina paiti ho kañ puro dei tene, isu marang jamla reñ pasao kana. Abin ke ho kañ kaji ke bine ina kaji ko do. Aña mon biter ge. Chiken kaji ko, torang nelkan galti kom galti ked te nimin ulu gem nelo tana? Alom tung, kaji eling recha. E babu, kaji eling me chi. Am do sama china kom ulu tene nimin nelka? Aling mina linge derang, sange tebu sambalaya. Chiken osubide ko mina redo kaji me chi. Marte babu, kaji eling ma sapa sapa. Aling o atkar sana ling tene. Chinañ mita bine babu. Añ nimin marang galtiñ galti sika keda. China chikao, china do kage, na habate año kañ chirgel dayi tene. Chilkeñ mita bine, kañ kaji dayi tene. Aya hon teñ jom liye. Chakada kadiñe. Ho bonga mente kaji lede, ka bongadiñe. Mendo tisiñ aya hon geñ jom ayar liye. Ente nang chirgeleye. Tisiñ ni ge tobe aya era tiyañ jom ligi. Sala añe chakada kadiñe ka. Aña sona idi kete ho ge ka bongadiñe. Ama kuwa, ama kuwa añ taite sona idi kete ka bongadiñe ho. Ina iseb te tisiñ do amoñ jom miya. Ape owaren ko sabeniñ jom chaba rena kuwa. Aña kurkur nimtem do kape atana. Ama kuwa añe chakada kadiñe. Ho bonga menteñ kaji teikina, ho ge ka bongadiñe. Nimtem do amoñ jom chacha rena miya. Añ do ala teñ, añ do ala teñ me. Añ do ala teñ me. Aña kuwa galti kida cha kida. Añ do ala teñ me, bage teñ me. Alam jomiñe. Alam jomiñe. Sabeniñ goe chaba kuwa. Tisiñ do sabeniñ goe chaba kuwa. Amo kalang bage meya. Sabeniñ goe chaba kuwa. Hey Kasi, china nikam galti kede torang? Owa re ama soben era, ama hon, soben ko goyana, nimin dale daleyan te ko goyana. Nika redo ale hatu sai hoyo boro ge ladae tana, ale hatu sai hoyo kale goy emanoa torang edu. Ina iseb te am do nen hatu re tain teya adhikar banoa nimtem do. Nen hatu ite nir enda jome. Hoy, hoy, sari, sari, sari ge. Am do nen hatu re tain teya jan adhikar banoa nimtem. Anja te anja nen hatu ite nir enda jome. Esu katik banter dole hobawa. Bugi bugi tele kajiyam tene. Nir jome anja, oti sigro nir jome nen hatu ite. Am lekan ho ko do nen hatu re tain te adhikar ge banoa. Sari tege, ni do nir jom ka, nir jom ka, nen hatu re jan tain te adhikar ge kage, esu anja nir jom ka. Kage, kage hatu sai ko, añ alope hariñe, alope hariñe. Jodi pe hariñ te ape nam tana, thik geya, endo nen hatu bagi kete añ seno jom tana. E guru baba, e guru baba, añ bachañ me, añ bachañ me. Hatu sai ho ko har enda tadiñe hatu ite. Ni pa en bhut era aña pichhe re lagao kana. Ay taite sonañ au lena chi kage, aña soben hon budi gada sobene jom chaba ked kuwa. Añ ge minaña, please bachañ me guru baba, año jan tem ge jom dayiñe. Alam chintawa, alam chintawa. Añ minaña mane en bhut era do kae jutid daye meya. Añ inkan tabijeñ ema meya chi ina ti re tusing te me, en redo am japa ta ge ka huju daye. Sari te? Am jana o alom uluwe, en sona ete añ tara sona do emañ me, en redo am bachao daye uyem. Banter do side jom goe rena meya en bhut era do. Achha thik geya, achha thik geya guru baba, añ adha sonañ emam tena, enka reo aña jibon bachao tam me.